Aro ripengrang, indake mona ia ambin intang channel-ko anga da·o grongaha. Uko anga namen mitela aro kusi ong·a. Anga da·o biko salam ka·gen. Hai. Hai, salam. Bini channelnaba dakchakbo, aro ka·saa ong·ode angni channelnaba dakchakbo. Ripengrang. Garo Good YouTube. Garo YouTube Good TV. Binaba. Indake mona. Dakchakatbo binaba. Ai, dakchakatbo. Ade kam angni kamni dakgipa ia sera bera kam ha. Ia da·o ang kisna kolai ba ia. Ya, kok. Ia gitting rara. Ia mankuja. Ta akhre kim soken. Sabarangde kisna tongki jakgiparangde akhre akhrerangko nikujanaba donga mo, kisna kun kita ki akhrerang. Bia da·o agana nanggen mo. Iya na. De bini changa sapa gita agana nangenga mo. Demna ade kisna kolani gita dongjawa ia bimung Garo Good Garo YouTube Good Garo TV. YouTube Good TV. Biko na·song namnika ong·ode, ka·saa ong·ode, bina dakchakatbo, A·chik A·chik, biko dal·e tetna ong·ode, biko dakchakatbo, sikte pimina kantirong dakgipa Maina chingaba bang·e dakchakataigen mo. Oe. Chingaba na·simangko dakchakataigen, channel donggiparangkode dakchakataigen, dongjaobade dongja, na·song YouTube ba Facebook ran ka·ja ong·oba, sikte video netbo, jerakode binaba alamala dakchakaniko on·atna nanggen mo. Ani gimin, an·chingde dakchakgrike janggi tanggiparang ong·ani gimin. Dakchakgrikna nanga. Aba dakchakatenga ma bina? Ha. Ra ade iaranghan, da·ode somoi a dongja. Biaba bajarchi a·ongkon, makoba palna. Bini mal palakoba nikatna man·gen ne, ma dakgipa bostuko pala. Nina skangnaba donga mitamde, nina skoba chakki donga rujok, bian tango mesokatgen ne. Da·o angni aganmitingode, iko nikjanaba donga bini bostukode. Da·o angade ia ikohan mesokataringjok ikohan. Ikohan, bini palgipa bostukode, nongde ku·chi mittap mittap dakaignok nikjok ong·ode. Ga·sugipako habiti palnara ong·a, ramram ong·ja. Ya. Ra, mitela, dakode. Mitelbejok mo, ambin intang channel-ni mandeko mitelbejok mo, biko salam ka·jok. Indake mona de ripengrang, dona chingna, iarangsan da·alni videode. Bye bye.